Shraddhaban dayok dayika, tumi je shraddha, tumi je tenga poije dan dokkine goro, ei IDFM-o design an edokke obode buju, dol obode Buddho hatto ini ejette phulun habadon de in baji dibak. Dol dol gurinei. Tumi je dukko hosto guri tenga poije hamo, sigun je shraddha dan goro. Ei edokke hamot lagodon de, ei yeni dol dol phul phul iben design. Ibener aro bile ini pada pada guri bek, para para guri bek, edokke guri aro bej dol obo. Ei ye Buddho asonan iben bana itteni jora didai toyon de, seni plaster guri bek, te pulun bajei di bek dego, horonga happi happi. Jattun jattun dan dokkine guriber mone hoi, mottun molloi contact guriber ole 9636762211, ibot mor contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age, ye hale dan guriber ole, moha punyo guriber ole. Ei ye ini je hattung hattung, hulle hulle, hor podo Burmese design, ei dol dol ini. Te ibot aro horoli fill up gocche, pani didi niden guri de ai. Ibot te rod dinei di floor bo dol guri banibo. Ei ye ta sara aro mui design degang. Ei ye ini ole poddo phulo pada buccho, ei pada pada pagor pagor gurinei, ei dol dol guri banadon. Ini rong dibek do aro series paper loi ye guri arai piccho lobo, rong gulile dol lobo. Ini do hala hala degotte, puron mobil ai, pura mobil dede, ui se dice anittun nigilede no bajibette, ei ye iben ekkan design. Sei bara aro ekkan design ibot, iye phule phul, aro Dharma Chakra, Arjo Astangik Margo sunyo, Buddho dhormot, Buddho pottom bar dhormo desona gurinei Arjo Astangik Margo sigeyede moddhom pontha. Ei ye igun finishing gurile aro dol obak, soredi bekkoi rong sorile dol obo. Ei ye igun ole se banande dice ani ai, iye dice, cement-oi baneyon dice. Te iye seni ikko tara bata don do mistiri gun. Ei ye degor ini dol dol guri. Ini jekke series paper loi aji ajai pon obo paint guribo. Dol obo iye phul phul guri. Ei shraddhaban dayok dayika, Abhayadana Forest Monastery, Buddho asonan bana or. Ei ye ini laga laga guri toyon de ai, ini ejo gome no sugo hine. Uni gono guri toyon de, ini sugeyon somari toyon de ai. Ei jattun jattun dan dokkine guribar mone hoi, huge pujime utture dogini. Tara molloi contact guri paribak, mo contact number 9636762211. Ei ye Buddho asonan. Ibot 6 put gurine pottom ekko Buddho murti dibong, dangor bo, mojjor bo. Dagedi sigun 4 put ba sare 4 put, senne ojol obakke ai. Di dagedi dibe, tinno Buddho murti debak gobi dol guri. Degor ne? North East India-r begottun bej dangor Theravada Buddho Viharan ama Changma jade banette. Sara Buddho jadotte huji obar bisoy ole, especially ama Changma-uno nagojol gorbito feel guribar ekkan ham. Ei iben 153 foot lamba. Poti guri jei jai phiri no pare goi, hono jone phiri no paron, hittur lamba. Ei ye siyot te Buddho asonan obode ibot dol guri. Buddho asonan ar Buddho bo jokke dol obo. Sebona otte, tobona otte, pujo otte gombi lagibo. Ami do hoto Darjeeling, Bhutan, hoto isu Nepal, jei dhoromsala, dol dol hiyong dele goi photo udibele mone hoi. Monanot gom lage, santi feel oi. Te ama idu bani no pari ami sale. Ami hi bani no pari? Jonmaine ekkan ekkan hiyong bani no pari de ai. Bhante leadership-e, mo leadership-o under-e jodi banette oi, te ejona sale je jittur pare bol di, lokko kudi tenga nei de ai, ba ekkan ekkan jonmaine hiyong banebar tenga nei de ai amattun. Idukko manye hene no paribong ekkan hiyong dol guri banei. Ejo siyen babine ole sodda sitte je jiduk pare ek tela dena, je jokke pare, je jittur pare, iye dego. Ini aro camera-not gome no deleyo, di soge delegi debagi aro ini happong happong dol, horonga happi happi guri. Dol obo, Buddho dhormo songhor joy ok. Shraddhaban dayok dayikagun, jara jara je jittur pare, tenga poije dor, dan dokkine goror, ba ei ham bol dogi je jen pare, ei danor punyor phole jonme jonme sugi oda goi. Dukko durdosa, obab onoton, naga nakke bile ekkore bile hosto ba hi bile pode gade opode ogade honokkan durgodona hododi lagon no pedabo. Emano hule, predo hule, osuro hule, norogot jonmo daron honodin tomar no odo. Jonme jonme mane hule uccho mane, dhoni huli, mani huli, geni huli, debo huli gele uccho debota, proggaban, genoban, mon puran bek sang sangi onei oi. Te jonme jonme sugi onei porom suk nirban lab gotta. Ei tomar ekko ekko hamiye tenga, ekko ekko hamiye tenga, dan gocche tengagun perfectly utilize guri donge mui. Toma puranot ilo do, punyo bejo do tomar. Toma puranot ilo do, o mui dan gocchonge tengagun bhante hamot lage dette. Sigun jindi pai no potton dodi, bojong gurine manye bangi no dedon de. Hiyongo hamot, dhormiyo hamot lakkon de. Jonme jonme sugi odagoi, ongo protyongo dol sengera odo. Jidu jidu debota oleyo ekkore dibbo jyotir debota edokke odagoi. Jonme jonme sugi onei porom suk nirban lab odo. Jara jara contact guriba molloi, contact guribar ole, dan dokkine dibar ole 9636762211, ibot mare contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani peba. Ejo ekkena jon mangene ekkan hiyong tuli no paride ai, sedok jone ene no paribo. Jittur pare ek tela dan gorana. Sadhu, sadhu, sadhu.